Tukuy kuyashka mashikuna, imashinallata kanakupankichik, tukuykunallata may allima kashpaka allipachami kapankichik. Kikinkunata yanapak kay rikuchik antawashapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kunanka kay Santa Bárbara llaktakupi kanakupanchik. Kay llaktakuka sakiripan kay Cotacachi kitiman, kay Imbabura markapi, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Nos encontramos en la comunidad de Santa Bárbara de Cotacachi, de la provincia de Imbabura, para el Ecuador, para el mundo. Mashi Carlos Diego Anrango, kay Chuchuquí llaktamanta, mashiku, kay Santa Bárbara llaktamanta, Saywa Yarina Sánchez, paywanmi sawarikunata paktarikushka kapan ñachu Apunchikpa wasipi, ari shinallata kay kamachikunapi rikushpapash, registro civil nishka ukupipash. Kunanka ashtawankarin kay ñawi mayllay punlla kashkamanta chay paktachikunata paktarishpa kanakupan. Sí, nos encontramos justamente en la comunidad Santa Bárbara. Está festejando por el matrimonio indígena Carlos Diego Anrango entre Saywa Yarina Sánchez. Se contrajeron matrimonio civil como también eclesiástico. Bueno, para finalizar con la purificación. Ari kay ñawi mayllaykunawan kay punllapika paktachishpa kanamanta kashna takikunawan paktalla kapan. ¿Cómo se baila, padrino? ¡Que viva los novios! ¡Viva los padrinos! ¡Viva los que bailan! Capillamanta silva chishawan, capillamanta silva chishawan, silva chupinka kami sani, silva chupinka kami ¡Viva los novios! ¡Viva! ¡Viva el padrino! ¡Viva! ¡Viva los acompañantes! ¡Viva! ¡Así! Shinapacha kay warmi mamapa wasiman paktaykunata paktachikushka kapan.